Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ད་དང་པོ་ཟིག་ག་ཨ་ཡེ་ཟིག་ག་ལོང་ལོང་ཟིག་ལ། ད་ཨ་ཡེ་བུ་ཚ་ཟིག་གོ་ནི། ད་ཁི་གཉིས་ཀ་བོང་རྒན་ཟིག་གོ་ནི། ད་དེ་ཡི་དང་ད་ཁི་གཉིས་ཀ་ཁ་སུ་ཐུབ་གི་བྱུང་ནི་མ་རེད། ད་བུ་ཚ་ནགས་ག་སོང་ཡི། སོང་ཆ་མ་རེ་ཀ་ལང་འབུ་ཤིང་རེ་ཀ་ལང་། ད་དེ་རེ་ཅིག་བཙོང་དང་། ད་དེ་རེ་སུས་དེ་གི་རིན་པ་དེ་ཟིག་ཅིག་སུས་ལ་ཐོངས། ད་ཁི་གཉིས་གོན་རྒྱུ་ཟིག་ཡིན་ན་ཅི་ན་ཆོག། འཚོ་བ་བདག་པོ་ད་གི་འབུ་ཤིང་དེ་དག་གོ་དེ་རང་བ་གི་གཏན་ནས་ད་དེ་གི་བདག་ནི་བདག་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། དེ་དང་ན་ད་ཉིན་ཟིག་ད་བུ་ཚ་གི་ཅོ་པོ་ཟིག་གི་ནང་ང་ད་ར་ཟིག་ལུག་གི། ད་གྲོ་འདྲ་འགྲོ་ཟེར་གོ་ནི། ད་བོང་ལི་བ་གི་དེ་ལ་ནགས་སང་ཟིག་མ་ར་སོང་། བོང་ལི་གི་དགའ་ཐག་གི་ལ་ཀ་གི་འབྲོང་བ་ལང་ཁྱེར་སོང་ཤིང་ལུག་གཡོག་ག་བཅུག་དང་། ཅོ་པོ་ལང་ཁྱེར་ཤིང་ལུག་གཡོག་ག་བཅུག་དང་། ད་ཁོ་མ་ཨར་ཟིག་ག་ནགས་དེ་གི་སོང་ལོ། ད་ཁོ་སྟག་ཅིག་ག་ཐུག་སྟག་གི་ད་ཤི་ལི་ཆུ་ལང་དང་ས་ལང་དང་། ཡ་ཤི་ལི་ཟ་དང་ད་ཤི་ལི་གི་རྗེས་དེ་ཡ་ར་དེ་ལི་དེ་གི་ཡོང་ནོ། ད་བོང་ལི་ཟིག་ཐུག་དང་། ད་ཁོ་བ་གི་དང་བ་ཧྲི་ཙོག་ཙོག་རིག་མ་མྱོང་ཟིག་སྟག་གི་ལ། སྟག་གི་རང་རང་མགོ་རྔ་མ་མེད་ལ། ཨ་རོ་ཁྱོད་མྱི་ང་ཆི་ཟེར་ར་དེ་ཟིག་ཨ་ནི་ཁྱོད་མྱི་ང་ཆི་ཟེར་ར་སྟག་བོང་ལི་གི་ཤོག་གི་ར་དེ་ཟིག་ཁོས་མྱི་ང་རྒྱ་སྟག་ཁ་བོ་ཆེ་ཟེར་ར་ཟིག་ཨོ་ངས་མྱི་ང་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་ཟེར་ར་གོ་དེ་ཟིག་ཡ། ད་ཁོས་ངས་མྱི་ང་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་ཟེར་ནི། བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་ཟེར་ནི་གོ་ལ་མ་མྱོང་བ། ད་ག་ཟིག་ཆི་ཟིག་ཡིན། དེ་ཆི་ཆི་ཟིག་ལ་དེ། ཁོས་ཀྱང་ཡིན་ལ་མི་ཡིན། ཁོས་ས་བདག་ག་ཀླད་པ་ལེན་ན་ཟིག་ཨ་ནི་ཆི་ཆི་ལོང་ལ་ཟིག་ཨ་ལག་གཡོག་གི་རྒྱུ་བ་གི་ཅོ་པོ་ནང་ད་ར་ལུག་བྱུང་ནོ། དེ་བ་གི་ཤིང་ལུག་གཡོག་ནི་ལ་ང་ཚར་ཨ་གོ་རི་ལ་ལོང་དང་། ཨ། དེ་མི་འདི་ཆི་ཆི་ལ་དེ། ངས་ས་བདག་གི་རྒྱུ་མ་ལེན་ན་དེ། ས་བདག་གི་རྒྱུ་མ་ཟིག་ལེན་རྒྱུ་ཡོད་ནི་དེ་ལེན་རྒྱུ་ཡོད་ནི། ད་ཁོ་གི་ལག་གཡོག་གི་རྒྱུ་ཡིན་ན་ཆི་ཆི་ལོང་ལ་ཟེར་ན། ད་ལག་གཡོག་གི་རྒྱུ་ཡིན། ད་ཁོ་གི་ལང་དང་། འབྲོང་བ་ལང་དང་། ཡ་དེ་ནས་ད་ཁོ་གཉིས་བ་གི་ད་ན་ཆོག་ལ་དང་། ང་རྒྱ་སྟག་ཁ་བོ་ཆེ། ཁྱོད་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ། ད་ཁོ་གཉིས་འདི་ཟེར་འདིར་ཚེ་ཡ་ཟིག་འགྱོ། ཡ་ར་ཡི་གེ་ཟིག་འགྱོ་ད་འདུག་ཡ་ཟེར། ད་ཁོ་གཉིས་བ་གི་ཅག་ཞོག་ཅི་བ་ལ་ཡ་ར་སོང་། རྒྱ་སྟག་ཁ་བོ་ཆེ་ལ་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་ཡ་ཡ་ཟིག་ག་སོང་། ད་ཁོ་གཉིས་དེ་ཁུ་ཟིག་ནས་ད། རང་ཅིག་ནགས་སང་ཟེར་ན་ཕང་ཁུ་ཟེར་ན། ད་ཁོ་གཉིས་རང་ག་ལོག་དེ་གི་བསྡད་ལ་དེ་ཟིག་ད་སྟག་ག་ཟེར་ར་ད། ད་རུང་ད་ང་རི་དྭགས་བདའ་གི་ཡོད། ཁྱོད་ད་རི་དྭགས་གི་ལྕོག་ན་རི་དྭགས་ཡོང་ངོ་ཁྱོད་སོ། ཁྱོད་སོ་ད་ད་ཁོ་གཉིས་ཤ་ཟ། ཨ་རི་དྭགས་ཟེར་མ་ང་རང་ད་ཁོ་གཉིས་ཀ་རང་བསྡད་དང་ཆི་དེ་ཟིག་ད་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་གི་བསམ་ཡོད། རྒྱ་སྟག་ཁ་བོ་ཆེ་ཁྱོད་འདུག་ཁྱོད་འདུག་ལ་རི་དྭགས་བདའ་གི་ང་འགྱོ་ཟིག་ཡ་ཟེར་ད་སྟག་བསྡད་དང་། ད་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་སོང་བ་གི་ནགས་སང་ངས་རྒྱུ་ཡ་དཀར་རྒྱུ་ཁོ་མ་ཁ། ཧ་རང་དེ་བ་ཡ་ར་རྒྱུ། ཧ་རང་དེ་མ་ར་རྒྱུ། དེ་ནང་རི་དྭགས་ཡོད་གོ་ལྕགས་སོང་བ་གི་བོང་ལི་ཧེ་དང་ནི་དེ་ལྕགས་གྲོས་ལ་ཡོད་གོ་སྟག་གི་ཁ་བྲོས་སོང་། སྟག་གི་ཁ་བྲོས་སོང་། སྟག་གི་བ་གི་ཧེ་རྒྱུ་ཡང་རྒྱུ་ལ་བརྩིགས་ཡོང་། ཡ་བོང་སྟག་རྣ་བོ་ཆེ་ད་ཤོག་ཤ་ཟོས་ཡ། ད་གི་ས་ལ་ཞོག་ཟེར། ད་གི་ཤ་མི་ཟ། རྩྭ་ཟ་རྒྱུ་ཟེར། རྩྭ་ཟོས་གི་བསྡད་དང་། ད་དེ་རིང་ཉི་མ་ཆ་ཙིག་གི་བསྡད་ལ་དེ་མོ་གྲོ་མ་ཟོས་བསྡད། ད་ཁོ་གཉིས་ཡར་ཟིག་ག་འགྱོ། ད་འདི་རེད་འདི་རེད། ད་འདི་ག་ཅང་མི་ཤེས། ད་བ་གི་སྟག་ངོ་མ་ལ་འཇགས་སོང་། བྲག་མཐོན་ཟིག་ག་ཅང་གི་བ་གི་ཡ་ཁོ་རེ་འཇགས་སོང་། བོང་ལི་དེ་བས་ཞིག་དེ་ལ་ཡར་སོང་། ད་བ་གི་འགྱོ་མ་ཐུབ། ཡང་ཡར་སོང་ན་མ་ར་ཆུ་ཁ་ཐང་ཨར་རྒྱ། ཡང་ཁ་སོ་མགོ་ཀུ། ཡང་ཁ་ནང་ནས་ཆག་ཡོང་། ད་ལྟ་བོ་དེ་ལ་བ་གི་སྡུག་སྡུག་ཁ་ཁ་ཆུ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 ། བྲག་གི་ཐལ་མོ་ནས་ད་ཡར་སྟག་གི་ཞིག་ཆོད་དང་། སྟག་གི་ཞིག་ཆོད་སོང་། ཆུ་ད་ར་ཁོ་ཆུ་དེ་དེ། ངས་མ་ནི་ག་ནི་བྲག་མཐོན་ག་ནི། ཡི་གེ་དཀར་ནག་ཁྲ་གསུམ་ཟེར་གྱི་དེ་གི་ད་འགོར་སོང་། ཨ། ང་འདི་ཤི་ར་འགྱོ་ཅིག་ལྟ་ལ། ཤི་ར་མོ་ཅིག་བལྟས་ནོ། ད་ངེས་ངེས་ཆག་གི་ཀ་ར་ཀི་རེད། དེ་ནི་བ་གི་རྡོ་ཕྲེང་ད་བ་གི་ཤི་ཨ་ན་ཀ་ནི་མོ་བ་གི་ལུང་ནག་ལ་ཅིག་བྲིས། འདི་གི་ས་བདག་ག་ཀླད་པ་ལོང་དང་། ས་བདག་ག་རྒྱུ་མ་ལོང་དང་། འདི་གི་ཡི་གེ་ཀ་ན་ཁྲ་སོང་འདི་ཡོད། འདི་ཡི་ད་ཉིན་འདི་ད་ང་ཆ་རྒྱུ་ད་ཆ་རྒྱུ་རེད། ཟེ་ཚང་མ་དེ་འདུག་ལ་སྟག་བ་ཀ་ལྕགས། ས་ནས་ལྕགས་དེ་གི། ད་དེ་རིང་ད་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཆུང་འདུག་ང་བདག་གི་འཇོག་ང་འཇོག་རི་དྭགས་ད་ལ་འོང་། ད་ཁྱོད་ཡིན་ན་མིན་ན་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཆུ་སོང་ལ་འདུག་ཟེར། བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཁོ་འཇོག་རྒྱ་སྟག་འུ་ཆོ་ཆུང་འདུག་དེ་ཉི་མ་དེ་དག་ཧ་མ་ཐང་། བ་ཀ་སྟག་བུ་ཙང་ཟེར་ཡ། རྒྱ་སྟག་ཁ་འུ་ཆོ་རི་དྭགས་ད་བུ་ཙང་། ད་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ད། ད་ཁོས་འདི་གི་འདང་ཟིག་ཀྱང་། ད་ཁོས་རི་དྭགས་ཟིག་བ་ལོང་དེ་ཆུ་སོ་ཀྱི་ད་སོ་ཆུ་ཀྱང་མེད། ད་ཁོས་སོང་བ་ཀི་ཉ་དང་། ཨར་ག་ལོག་བ་ཀ་རང་ཅང་ཤི་སོང་ནོ་དང་། སྐུ་ཀ་ལོ་ཀོ་ར་ཇང་། ང་མ་ནོ་ལ་ཇང་དེ་གི་ཉ་ལི་དེ་ནོ། ད་ཤི་ཁ་ཟིག་བ་ད་ཁོ་འོང་ཀ་ཁྲི་དང་ཟེར་ཡ། ད་ཁོ་གི་འོང་དང་བ་ཀ་ཆུ་ལུག་གི་འགྲིག་ལ་འགྲིག་འགྲིག་ལ་འགྲིག་ལ། ད་ཁོ་ན་རག་ལ་དེ་གི་ན་འགྲིག་ལ་འགྲིག་དང་། ད་ཆུ་ལུག་རྒྱུག་ཐེངས་གི་ལ་དེ་ད་ཁ་ང་ཤང་མ་ཁོར་མནན་ནི། ད་ཅི་ག་ཞོག་བ་ཀ་ཕྲུ་གུ་མ་ཞོག་ད་བཙན་པོ་ལས་ད་བ་ཀ་མནན་འདི་ད། མནན་འདི་ད་ད་སྟག་ཤི་ར་ནོ། འོ་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཆོ་ཅི་ལ་མ་ཟེར་ནས་ཟིག་མ་སོ་ལ་ད་ད་རུང་བ་ཀ་ཅི་འདི་རི་དྭགས་ཤི་མ་འོང་། ཡི་གེ་ནམ་མཁའ་ནས་ཤ་ཟིག་ཕུར་གི་ད་གོ། ངས་ང་མ་ན། ཁུ་ཆོ་ཡི་གེ་དང་ཁོ་བཟུང་བཏང་སྟེ། ག་རེ་ཟེར་འདི་ཟེར་ལ་ང་མ་ན་མ་ཆི་ལྕི་ག་ཕར་བུད་དང་། ཡ། འདི་ག་ང་ཆང་ཡི་དང་ནང་ཁ་གི་ཤ་ཟ་སོང་དང་། འདི་གི་ད་ཁོ་སྟག་ཁོ་ཆ་གི་རེད། ད་སྟག་བྲོས་བཏང་ཟེར་ཡ། སྟག་ཆི་གི་བ་གི་ཡར་སོང་། མ་བསྡད། འོ་སྟག་ད་འུ་ཆོ་ག་ནི་མ་བསྡད། འོ་འདི་གི་ལ་ལྕགས་ནུ་ཤེས་ནས། ད་འོ་འདི་གི་བ་གི་ལོ་ཁུ་དེ་ལ་སྟག་ཆི་གི་ཡར་སོང་། བྲོས་བྲོས་ལ་བྲོས་བྲོས་བ་ཀ་ཅིག་གི་ལུང་བ་ཚུར་ཀ་ན་ཧ་ཀར་དང་བ་ཀ་ཅིག་ཐང་ན་བ་ཀ་ཅིག་བྲོས་ལ་ནགས་སང་རོང་དང་ན་བྲོས་ལ་དེ་གི་སོང་། བྲོས་བྲོས་བ་ང་མ་ད་སྤྱང་ཀི་ཟེར་དུ་དང་། ད་ཨ་ཀ་སྟག་ཅོ་གང་ཟིག་ག་འགྲོ་དང་། ད་ཀ་ནས་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཟེར་དུ་གོ་ད། དེ་གི་ས་བདག་ག་ཀླད་པ་ལོང་དང་ས་བདག་ག་རྒྱུ་མ་ལོང་དང་། ཡི་གེ་ཀ་ན་ཁྲ་སོང་འདི་ཡོད། ང་མ་ཡི་གེ་དང་ན་ནམ་གི་ཤ་ཟོས་སོང་དང་། ད་དེ་གི་ད་བ་ཀ་མི་ཉར་ཁ་ཡ་དེ་ན་ད་དེ་གི་འཇིན་ཚིག་ཆ་རྒྱུ་ཆ་རྒྱུ། ད་ང་དེ་བ་ཀ་དེ་ལྕགས་ད་འགྲོ་དགོས་ཟེར་ཟེར་ཡ། དེ་ཟེར་ནོ། ཆ། དེ་ད་གཙང་མོ་ཟེར་དེ་ཉོག་ཁོ་ན་ཁ་འབུ་ཟིག་བཏང་ནོ། དེ་གང་ན་ནས་ཆུང་བ་ཆི་ད། ང་འཇོག་དེ་བ་ཀ་ཆི་ཟེར། སོ་ཏོ་ཆི་ཀ་བ་ཀ་རུ་ཟོ་ག་འཇོག་ད། དེ་ཚོ་གཙང་མོ་ཟེར་དེ་ཉོག་ཁོ་ན་ཁ་འབུ་ཟིག་བཏང་ནོ། དེ་ད་བ་ཀ་ང་བ་ཀ་ཆི། ད་ཁྱེད་ན་ལམ་ཡིར་མ་ཤེས། ད་ཁྱེད་བ་ཀ་ང་ཁྱེད་ལ་སོང་དེ་ཆ་བ་འཇོག་གི། ད་ཆ་བ་མི་འཇོག་ཟེར། ད་ཀ་ཉི་བ་ཀ་ཆེ་བ། ཨ་ཁ་མ་ཁོ་བཤད་དང་དེ་ན་ད་ཨ་ཁོ་ཉི་ག་ང་མ་ད་འདི་པ་ལ་མ་ཆེ་ཟིག་རྒྱག་ག་དང་། ད་སྟག་གི་མི་ཆུ་ཆུ། ཁྱེད་རང་ཅག་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་སོ་ཆུ། ཆུ་སོང་། ད་གི་ཆུ་བ་འཇུག་མི་ཉན། བཞག་བཏང་རྗེས་ད་བ་ཀ་དེ་གི་ང་ཆམ་ཆམ་མ། དེ་ཟེར་ད་སྟག་ཆུ་བ་ཀ། ཨ་ཀ་སྤྱང་ཀི་ཆུ་སོ་གོ་ཟེར་ཡ་ཟེར། ད་སྤྱང་ཀི་ལ་ཅི་ག་འགྲོག་འགྲོག་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཁེ་བཏང་ད། ཡ་ད་སྤྱང་ཀི་རིགས་དང་བ་ཀ་བོང་ལི་ཆགས་སོང་། ཡ་ཀ་སྤྱང་ཀི། ཆུང་ང་བ་མོ་མེ་མར་ཅིག་ཆུང་ཟིག་བྱུང་ནོ་དེ་ནས་ད་ཞག་ལ་ཁོ་གཉིས་དེ་ཤ་བ་དང་ད་ཤ་ཟ་ཟིག་ཡ་ད་ཁོ་མིན་ན་གང་ནས་ཀྱང་སྤྱང་ཀི་འདུག་ཁོ་འོ་དང་ཟིག་བ་ཀ་སྟག་གི་འོ་རྡོ་གྲོང་ཟིག་དང་ད་བྲོས་དང་ཟིག་ཡ། བ་ཀ་ཤི་ཉུང་མ་དེ་ད་བྲོས་དང་བ་ཀ་ད་བྲོས་དང་ཟིག་སྟག་བྲོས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 ། ཧར་ཟིག་སོང་ཕྱི་འཁོར་ཅིག་བལྟས་ནོ། སྤྱང་ཀི་ཁོ་ཚིག་ཚིག་ཚིག་གི་ད། ཁྱོད་ཆོག་ག་གོ་ཁྱོད་ཚོ་ད་རུང་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཙི་ག་ཙི་ག་ང་ཆོས། ད་རུང་ད་བ་ཀ་ཁོ་བ་ཀ་ལ་ལང་མོ་ངོ་རྒྱུ་ལ་བྲོས་ལ་བ་ཀ་འོར་དོ་ནུ། བ་ཀ་ས་ནང་ནག་ག་ནང་ནུ་ལ་བྲོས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 ། ཡང་ཕྱི་འཁོར་ཅིག་བལྟས་ནོ་ཁོ་ཁོ་བ་ཀ་ཞིག་ཤུན་པོ་ཟུག་ཞུ་ལ་བཞག་ནས། ཁྱོད་ཆོག་ག་ཁོ་ཚིག་ད་ན་རང་དྲག་ཤ་ཟོ་ཧེ་ད་གི། ང་ད་རུང་ཙི་ག་ཙི་ག་ད་ཁྱོད་དང་། ད་གི་བྲོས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 ་ལན་ཆེ་ལ་སོང་། ད་ཅི་དེ་ནོ་བ། ད་སྐྲག་ནས་ད་བོང་སྟག་ན་འུ་ཆོ་ཐོན་ནི་མ་རེད། ད་ཡར་ཡོང་བ་ཁོ་གཉིས་འཇུ་ཟིན། ད་སྤྱང་ཀི་ཆུ་དང་ང་མ་ཆུ་དང་ད་སྟག་བྲོས་སོང་ཟེར་ཡ། དེ་ད་དེ་རེད་ད་ད་ཚར་སོང་།